Saka 10 a cefang. Onini a matiliday i, o taneng a sowal ni Solomon. O citanengay a wawa i, o kalipahakan no wama ningra. O maapaay a wawa i, o kararoman no wina ningra. O caay ko mo^celay a nikacidafong i, awaay ko epoc. Nikawrira, ma'edeng a pa'orip to tamdaw ko mo^celay. Caay pacahiwen no Tapang ko mo^celay a tamdaw. Caay pihayda cingra to kangalayan no tatiihay a tamdaw. O sakalapakosiya ko toka, o sakacidafong ko lalok. Ano mala'od ko pilitodan i, militod ko citanengay a tamdaw. Ano mala'od ko pilitodan i, ano fafoti' saan i, tada o kangodoan. Malemed ko mo^celay a tamdaw. Masimed i ngoyos no tatiihay a tamdaw ko sapili'ang. Maharateng no tamdamdaw ko mo^celay a tamdaw. Matefad ko tireng a malasawad ko ngangan no tatiihay a tamdaw. O citanengay a tamdaw i, milayap to limo'ot. O maapaay ko sowal i, o sakatefad ningra. O so'elinay a tamdaw i, tanektek ko aro' ningra. Nikawrira, o misafana'ay a tamdaw i, o sakatefad ko paherekan ningra. O misimeday to so'elinay a demak i, o parowaday to sakacacolicoli. O maapaay ko sowal i, o sakatefad ningra. O tatapangan no sakaci'orip ko sowal no mo^celay a tamdaw. Ira i sowal no tatiihay a tamdaw ko sapili'ang. Miparowad to sakacacolicoli ko 'inter. Nikawrira, ma'edeng a mitahepo to polong no patelac ko olah. Citaneng ko sowal no citangalay a tamdaw. O mamasti' ko koror no maapaay a tamdaw. Misoped to fana' ko citangalay a tamdaw. Yo caciyaw saho ko maapaay a tamdaw i, o sakapades ningra. O dafong no cipaysoay a tamdaw ko misimaway i cingraan. O cango'ot no pakosiya a tamdaw ko mitekopay i cingraan. O caci'orip ko nga'ayay ko demak a tamdaw. O mamatongal ko raraw no tatiihay a tamdaw. O mama'orip ko mitengilay a tamdaw a mido'edo to sifana'. O kacalemceman ko 'orip no caay kafana' to nikaciraraw no tireng. O misimeday i faloco' to 'inter i, o misafana'ay. O mipayakayakay a milikaf to tamdaw i, o tadamaapaay. O kalacaciyaway a tamdaw i, o sakaciraraw ningra. O paka'emetay to ngoyos no tireng i, o citanengay. O sowal no mo^celay a tamdaw i, matiya o tada'ekim. O nisafaloco'an no tatiihay a tamdaw i, saheto awaay ko epoc. O sowal no mo^celay a tamdaw i, o sakalemed no tamdamdaw. Nikawrira, o sakapatay no maapaay a tamdaw ko fokil ningra. O nipalemedan no Tapang sakacidafong no tamdaw. Caay ko nikarorayan a cecay ko sakacidafong no tamdaw. Kalatasalamaan han no maapaay a tamdaw ko pidemak to tatiihay. Kalalipahak han no citangalay a tamdaw ko taneng. Malaheci a maemin ko kangalayan no mo^celay a tamdaw. Nikawrira, mararid a ira i tatiihay a tamdaw ko katalawan a demak. Ano ira ko faliyos i, maferet ko tatiihay a tamdaw. Nikawrira, tanektek a tahada'oc ko mo^celay a tamdaw. Aka pikilim to matokaay a tamdaw a pakatayal to demak iso. Nawhani, matiya o pakalimkimay to wadis a 'acicimay ato mikilacay to mata a 'acefel a pakaroray cingra i tisowanan. O mangodoay to Tapang i, o kako'edaw ko 'orip ningra. O tatiihay a tamdaw i, mamoko' ko 'orip ningra. O sakalipahak ko pafaloco'an no mo^celay a tamdaw. Matiya o forang ato lidong a malasawad ko pafaloco'an no tatiihay a tamdaw. Dipoten no Tapang ko mo^celay a tamdaw. Tekopen ningra ko tatiihay ko demak a tamdaw. Caay ko mamangiyangi ko aro' no mo^celay a tamdaw. Nikawrira, caay ko lalipahak ko aro' no tatiihay a tamdaw. Citaneng ko sowal no mo^celay a tamdaw. Nikawrira, o mamaketon ko sema no tatiihay a tamdaw. O sakalipahak no tamdaw ko sowal no mo^celay a tamdaw. Nikawrira, midoka' to tamdaw ko sowal no tatiihay a tamdaw.